Saya coba memanggil penyakit, penyanyi dua orang. Ya, Mbak Lina sama Mbak Dani. Ya, apakah para penyakitnya bersedia? Lagu ini spesial buat Bapak Suratin, Suratan Takdir. Lagu Teng Teng. Ya. Iya. Umi, lagu Teng Teng ruan kiri. Kira tempo to piti dotare kan, disawer kai Umi. Siap, Hamsin? Siap. Siap, Hamsin? Siap. Alhamdulillah. Ya. Iya. Teng, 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 ma dara ne'e angi, labo ana ketua R T, tei ao na karate, rai rempa kone kurante, se. Teng, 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 ma dara ne'e angi, labo ana ketua R T, tei ao na karate, ma dara ne'e na rente, rai rempa ka tanda rade. Se. Ronggan dei tente, sancala kone ka tente, edaku tante, ma mbi'a bola sente. Ronggan dei tente, doho di terminal tente, edaku tante, ma tewe rero sente. Se, digoyang Mbak Lina. Bang Rusli. Iya. Ya, Mbak Desi. Ya, astagfirullahaladzim. Teng, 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 ne'eku oto tente, rai sai ombo tente, edaku uta ma karente. Ronggan dei tente, doho di terminal tente, edaku tante, ma mbi'a rero sente. Ronggan dei tente, sancala kone ka tente, edaku tante, ma tewe rero sente. Mbi'a bolan sente tante, made baterai sente tante, mbi'a kacan sente tante, mpoka ronan sente tante, ama sale ma lao nggalo, karaci puci tai mbe'e, nente jaramba ponto rai ndese la awan, misa ai sarowan, ama sale ma lao nggalo, karaci puci tai mbe'e, nente jaramba ponto rai ndese la awan, misa ai sarowan. Ronggan dei tente, kone ka tente, edaku tante, ma mbi'a bola sente. Ronggan dei tente, kone ka tente, edaku tante, ma mbi'a bola sente. Digoyang. Teng, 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 ma dara ma bu ade, aka ana ketua R T, tei ao na karate, ma dara ne'e na rente. Musik. Rai rempa ka tanda rade. Gini, gini. Se. Fanta, Fanta. Fanta, kai ndai sama mpa ede. Iya, iya. Ake ke 25. Iya. Kalau ma aka, Ake sabune? Ake subwoofer. Iya. Ake 175. Kalau ma ake, ma ake na nggali ku ma ake ni. Iya, sabune dah? Hah? Kalau boto pensile ma ake sekitar, sodi si Pak Menteri. Pak Menteri, sini dulu. Sabune sato'i boto pensile? 7.000. Pak Menteri. Oh, 7.000. Pak Menteri. Pak Menteri. Bune ai tampu'u ringu, Pak Menteri? Astagfirullahaladzim. 5.000, Pak Amai. Ya. Sia, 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 sia. Salah pondok, salah pondok, salah pondok. 7.000. Iya, buka angka 7. Au mai angka 7 ya. Iya. Balo, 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 balo. Wara doku, wara cobe. Dom aja. Bepehe wara mena. Mohon izin karena waktu sholat duhur akan tiba. Mada ma lanjut ya, izin nanti sabune kai patung kai mada sero dua ke. Iya. Iya. Wati pina loina ni. Iya. Oke, kita lanjut nanti.